Samuel masa a lian 28 sungah Saul le vankahnu tawh kisai. Lai Siangtho in aisanna, vankahna, khongkhaina cihte deih het lo napi, hih munah Saul in vankahnu tungtawnin a sisa Samuel tawh a kiho thei pen Samuel takpi mah ahi diam? Ahih kei leh Satan nasepna ahi diam? 1990 kim pawlin zong Mugoh phungji khat tua dan nam mahin misisate tawh kiho thei-in Zomite pawlkhat zong a sisa a nu a pa le a sanggamte tawh kiho takpi thei. Hih tawh kisai kei mahmah in ah zong tua Mugoh pana a sisate va hopih uh in tua a kihona uh cassette maw, cassette hui a kici ngiatte tuate tawh kikhum in a hong kiciahpih a kihong kingai ngei hi. In lamdang bel lamdang peuhmah hi. A misi lian bel thei lo ka hih ciangah bangzahta lamdang hiam zong ka theih ding zah in thei keng in, ahi hang a theite hong gen uh teh tua misi a pau a hopihten a si takpipa aw lian hi ci-in ah hong gen uh hi. In hih dan tawh kisai ahih leh hih dawibia nam sung ahih kei leh hih kaw phungjite lak khawng bek a om hi lo a, biakna tuamtuam tam simsim ah zong om hi ci-in ah gen uh hi. In dotna tawh kisai ah pai lehang Samuel takpi mah ahi diam? Tua vankahnu i sapkik tua han sung pana lei sung pana hong thokhia kik a hong dingkhia pen Samuel takpi mah ahi diam cih dotna masa hi. Samuel takpi mah hileh kilawm hi. Bang hang hiam cihleh vankahnu in ah tua misisate kha sama tua kiho pen ama nasep hi. A pongman nasep ci mai ni. A pongman nasep hi in, ahi zong tua ni pen Saul uh pen kumpipa bang hong pai nawn, mi mawkmawk dan khata hong pai in ah tua vankahnu a sapsak teh vankahnu in zong sam takpi in a sap leh mi khat lei sung pana hong dingto in tua hong dingto ciangah lau mahmah ei ve tua nu. Kukhia zekzak dan hi ngel hi. Tua hi in ah a sap ngeite maw, ci mai leng tua a dawi a kha sikha a kihopihpihte hi le ve a lau nading thuam lo ei ve. Tua ni pen a kimuhpih pen nidanga a muh ngei het loh khat mukha ei cia a lau mahmah hi. Tua pan bangci Samuel Saul kumpipa in ah bang mu na hiam, kua mu na hiam ci a dot ciangin ah tua vankahnu in puantual silh khat hong pai hi ci-in ah tua bangin ah gen hi. Puantual silh khat hong thoto hong paito a cih lian le Saul kumpipan thei lian ahih ciangin lei a boksuk in ah tua ciangin ah a boksuk khit ciangin ci a neu 15-na en lehang Samuel in Saul kiangah ci tektek hi. Samuel ngiat pai kik hileh kilawm hi. Samuel in Saul kiangah bang hangin hong nawngkaisak na hi hiam ci hi. Hong nawngkaisak ci hi. Amah pen a tawlnga dan a kigen suak hi ding hi. Thuhilhkikna a lian 18 a neu 11 ah ahi zongin tua ciangin ah Siampi Laibu a lian 20 a neu 6-na ah ahi zongin ah hih bang hih laisan a munte ah tua misisate nawngkaisak lo ding, misisate tawh kiho thei lo ding cih tawh kisai hong khamna limtakin ah kimu thei hi. A kikhamna hang mah a zong Saul kumpipa a maan lai-in ah hih banga vankahte, khongkhaite, aisante a thatmang a notmang hi a, hih nu bilbelbel na na bu ahih cianga a na om lai bek hi. Hih nu tawh a kimuh theih nadinga zong Saul kumpipa in a nasemte a leizonsak ngiat hi. Tua cianga kimu a a kiho thei uh suak hi. Tua ciangin ah a dotna nihna ho ci ding hiam, a nunung a tawpna bangci hiam cileh Satan nasepna ai tam ci hi. Satan nasepna lian hi khol kei le kilawmsa ing tua pen. Bang hang hiam cihleh hong pai takpi pen Samuel hi tuak zongel cileh Samuel in bangci hiam cileh bang hang hong nawngkaisak na hiam? Na kong gensa bang tektek hi. Nang pen zingmah ciangin ah na si ding hi. Na tate khempeuh zong si ding uh hi. Tua khit ciangin ah na gam mahmah zong hi Philistine te hi khut sung tung ding hi ci-in ah a gensa Pasian i thukhenna teng khatvei a thak zong gen lo, a lui teng zong khiap bawlin a hoih ding a gen cih bang zong lo. Ahi dan lian a hoih taka khatvei gen kik lian ahihna tua tengah kimu thei hi. Tua hi in Pasian in Saul uh a thuman lohna hanga a thukhenna pen Samuel a sih ma a hin lai-a a gen khitsa a om mah banga va dong teitei se ahih cianga Pasian in a lungsim laih peuhmah lo ahihna, Saul uh thu kikhen lo ding ahihna, khatvei Samuel sawl kik a khatvei gen pha kik dan hi zaw leh kilawm hi. Tua hi in Satan nasepna lian sangin Pasian in a Saul uh kumpipa a thukhenna khatvei a gen kik hi zaw leh kilawm hi, ci-in a tua tawh kidawm hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.